Azul fell-ak a gma. Azul akk fell-awen. Timlilit-agi s yergazen-agi d tlawin akk yellan dagi, aɛṭi-ten ṣṣeḥḥa mi d-ruḥen akk, yal wa yefka-d afud ayen yezmer. Argaz-agi nerra-yas tajmilt. Kul wa s tmussni-s, kul wa, bɣiɣ ad d-iniɣ yiwen wawal ɣef ayen yura. Ayen yura ad d-yeqqim i lebda. Le personnage ixdem deg wisem-is, Le Dernier Été de la raison, c'était vraiment exceptionnel. Buɛlam Yekker. Buɛlam Yekker, déjà le terme Yekker, ça veut tout dire. D bnadem yukin, yettwali ddunit ar zdat. Eh ben, le personnage-nni, serreɣ tajmilt d tameqqrant, yeɛǧeb-iyi mliḥ. Ɣriɣ-t il y a 2 ans de ça, lemdeɣ-d aṭas n wayen i d-yenna. C'est des expressions formidables, yesɛa un style izad akin, iḍal. D argaz s ara nzuxx. Ass-a, azekka, akka i lebda. Et puis je vous remercie irkul mi d-tebḍem akk ar dagi, lɛar ferḥeɣ. Iḍelli, ass-a, Ɛmer Ẓeqqa, kunwi, yal wa s yisem-is, yal wa s tmedyazt-is. Ma d tamedyazt, yewwi-d Rebbi ad tivuli cwi, nefreḥ aṭas. I tanemmirt-nwen. Aql-aɣ ɣer uẓekka n Ṭaher, ad t-yerḥem Rebbi. Usan-d kra imedyazen, kra mačči d imedyazen, wa d acufar, wa d kameraman, wa d amedyaz, kul yiwen as-id-yekka. Ad d-ḥkuɣ kan taqsiṭ tamecṭuḥt kan ɣef Ṭaher. Asmi yella di lkazarna, di Lḥeṛṛac. Yewwi-d lḥal ur t-ssineɣ ara imir, ur t-wessneɣ ara aṭas. Netta d mmi-s xali akken i ttilin. Alors, yenna-yas ɣur-k atan ad d-yaweḍ ugeswaḥ-agi, imir mačči ageswaḥ yeqqar. Yenna-yas ad d-yaweḍ yiwen qqaren-as Yeḥya, la visite, ad t-nviziti. Yenna-yas iḥemmel Ayt Mangellat, ɣur-k neǧǧa-t. Bḍeɣ, nna nesqessar a sidi, Ṭaher ur t-ssineɣ ara imir. Yebda-d. Yenna-d, tiens, yenna-d, anwa acunṭer i tettabaɛeḍ? Dinna. Sɛa iɛemmer-it-id winna. Nna-s, ba, zemreɣ ad zwireɣ di Lewnis Ayt Mangellat. Oh, yenna-d, yewwet-ik Rebbi. Nna-s ayen? Yenna-d, ulac akk acu ara tḥemmleḍ, tḥemmleḍ Ayt Mangellat. Nna-s, rǧu winna, nna-s, n taqbaylit. Yenna-d bien sûr, yenna-d mačči d acunṭer winna. Yessekker-d deg-i times, netta mmi-s xali yeẓra tesker deg-i times rapide. Almi qrib ad nennaɣ, nkalmi, ur d-yenni ara. Ɛeddan kra n wussan, yekteb-d un article, mi ur skaddbeɣ ara, i Lmuǧahed waqila, Ayt Mangellat, le phénomène. Waḥed n snat twerqtin d-yekteb. Ɣriɣ, ufiɣ akk sani tarǧawt, mačči regmeɣ-t akk. Atan meskin taqsiṭ i yeḍran yid-neɣ nekk yid-s. Tura ma bɣiɣ ad rju, brikuliɣ-d yiwen usefru, ad t-id-awiɣ. Arju, arju, arju. Allez. Anaɣ a Ṭaher n Bulxu, tura d daɛwessu, d tin kan i d-nettemlili. Ula di Tizi Wezzu, s taɛrabt i ncennu akken zayelli. Ur cukketeɣ ara ad tefru, nekcem deg uɣerru, simmal ar deffir tikli. Qqim i lehna a Ṭaher. Azul fell-awen. Aql-aɣ deg tmeqbert Bulxu, nusa-d ad nerr tajmilt i Ṭaher Ǧaɛud, ad fell-as yeɛfu Rebbi, ad yerḥem Rebbi wigi d-yemmuten. Nekkni d imeddukal-nneɣ imedyazen, kul yiwen d acu i ixeddem. Nejba-d ar umkan-agi i usmekti, imi ad d-nini am akken i s-yenna: ma tenniḍ-d ad temmteḍ, ma tessusmeḍ ad temmteḍ, meqqar ini-d temmteḍ. Alors nekkni aql-aɣ dagi, xas nemmut, ad d-nini belli nesɛa amezruy. Mazal-aɣ ad neqqim. Am akken yella Ṭaher Ǧaɛud d wid akk i yellan uqbel-is neɣ umbeɛd-is, ur ttmettaten ara. Tanemmirt-nwen.